Ei sawchapaw, Managing Board Chairman, ka ngiachhie ta he la, a stage la ta, a vaw thu ki sala. Ei la ngawsa. Ama he tahta, ama chairman nata, he chhihlu khi liata ngaitapa, ama hmâ thiem vâta, nama chô la liata laumbi, cha kha inta, cha di chô cha liata he, ei sawchapaw, Independence Day Managing Board zao saihina, na pati sai chi ta. He ta nei nama he liata, keima sa tlai lim nei, ama nô nata he me phone no zao nata he hmô ta he su len he ta. Nama he ku liata, bie zao ri thi o ta daihti pha va, ana piem vai chi ta. A laumbi nama he la liata, chari chani ta. He cha hawh cha ta. He program ama o ta, nama bo pati paten to ta, a bie kha zei ta cha si tha lai lo ma ta. Sawla le chhao tlan hrisel pha ngaitapa zao cha pi ta. Atanoh he daihti ru na ngaitapa, ama vaw hmâ thiem zao he. Nama nama ri ru na, nama he pa pha na, khi tla kau nama pachâ thei la va cha ta li thai cha li ta. Cha cha nama he ku ta liata, bie hmeh ta vaw ri khei cha. Atanoh he India râh cha, pan hei pi ta. Na zao ki zao cha India râh li lo liata vaw pahra va ama châ haw ta. Ani 1947 va tha daihti zao de ta leng ka ta cha, India râh he British rao liata, British rorina rao liata si haw ta, ri thi ngaitapa ta. Ama mei nô mei paw zao ka, daihti a vaw hmâ ta, daihti va ri pi vaw fie ta vaw ao ta. Cha hawh cha ta, ama nô paw no zao hmeh vaw pasai lai lo ma ta. Ani India râh he râh kha ma ama châ ta. British rao liana he ta ri thi va ta, si pa pha ta ma ao cha bi. Independent ta ma ao ba ro na sa o ta ta, palu ru va vaw hmeh ta. Ani India nation, India father, Mahatma Gandhi, leadership rao liana cha ta, pao chi na nei, chi na nei va, vaw pa do lo ma ta. Cha hawh cha ta, India râh ri thi si pa pha na zao pa cha pa pu o ta. Policy pha ngaitapa, non-violence, ha ta. Ani he, India râh tha ta, India râh pha na ta rai vaw he ta ki ama vaw ska lo ma cha. Atanoh ama zao daihti nei ta ama za pa cha cha khe ta cha. India râh British to ta a la pa pu ta ka mei khe ta lai ta, râh ri thi o ta, rai ama vaw he na, ki ama vaw cha ka na pao te ti leng ka ta. Na zao ki zao cha na da he khin ra cha he ta, ama he na zao a i li ta. Na zao ki zao va ta zel le chhao tha ta, daihti va ri pi a vaw ao zao hluhpi ama ao ta va, ama pan he. Ama zao rai he pha na thi la cha, atanoh he a bie kha zei ta India râh, na zao ki zao cha ta bau ha vaw pi ta. India râh cha British tong ka ta 1947 ka ta independence ka vaw hu vaw cha ba pi ta. Cha to ta cha India cha British rao liata vaw ao khulim pi ta. Ka mei, ka mei ta râh ri ta. Ka mei, ka mei a mei hu o ka ta, râh ri na ka ama ngiah tla liata, bie kha zei ta, vaw cha ha ha ta ka, ama pan he va cha. Cha hawh cha ta, India independence a vaw hmô tong ka ta cha, a vaw hmô nei ka ta, ama pan he si ha vaw ta, India râh ka state, bu hral hi pa ngong ta a vaw pi chao cha. Chanei chata vaw hi chi nga sa ta, India râh nôpaw zao ta, North East state he mi hmei bo pasai che ma ta, North East state liana heta chi tei phei tei a pakhaona pa a châ. Chavâta chata, a mei chu he state pitlei liata ama pi râh na châ ta, nôpaw zao râh vaw ro ta. Chaliana chata, Assam state zao, Meghalaya state zao, Manipur state nata, Nagaland nata Mizoram zao hi state pitlei liata mane ama pie va châ. Cha hawh chata a nei he ama India nôpaw no zao ta, India râh liana hmâ ta, kula central vela liata independence ama vaw hmô khai to ta, state po hral he pangaw va ama châ nei chata, North East liata state vaw rei pi ta, mane ko pa du rai ta. Cha di su cha hi li ta, North East chhôh liana heta, ama ri sang ka ta, chi chao va nata ri na nei va hluhpi a pakhaona va, North East he vaw châ pi ta. Chaliana chata, a bie khazei ta, ama nôpaw no zao pathipalôh ru liata bie vaw rei ta. North East liana heta District Council u chaki pie va châ hi pi ta. Chaliana chata Lai, Chakma, Mara zao chu he, a ko pa pha va ama za châ va châ. He Lai, Chakma, Mara District Council ama vaw hnei lai lo ma châ no zao chu he, khang va ma châ to he, ama nôpaw no zao ta tha ta mane che ta, ama za pahnei, ama palôh ru le sa fe ngaita na ta pangiasa. Atanoh bie khazei ta, a nei ama missionary English phatle, pathipalôh ru liata bie zao vaw rei ta. Chata ama missionary rônah ngaita va, R.A. Lorrain chata, a ei na lo na pahrâna su zao pu fai ta, Mara râh liata, servant râh liata tu pa thi o ta, raihria o ta. Ama râh li lu zao vaw tlao ta. Cha khula liana chata, India zao, India independence zao vaw hmô khai ko to he ta, ama chô ta tha tla ta hma zao ne lo lo ma ta. Ama India râh liata ama nôpaw no zao pathipalôh ru le chô ta, ama hma lana zao zi vâ chata, a bie khazei ta bie za rei ta. Chata, a ta nei he, a nei District Council ama vaw hnei châ no zao chu he, ama missionary vâ na châ e ta he, ko tlem zao chu ta ama pahnei cha ni o ta, na hmei ko liata a vaw rei khei ngaita va vaw châ cha. He a nei ama District Council zao he, a bie khazei ta mane pi le au sa la cha. Atanoh he liata thu tle fo zao du ta pi he ta. So kha ra a hre li o va hluhpi ama aw ta pangiasa. A nei ama District Council, Mara li lo chao ta liata, District Council ru rei na, ka mei ta ru a rei thi na, District Council ma hnei ha zao he, hei rônah ngaita va a châ ta, za pahnei ta, a rônah hmâ se ta pahnei. He vâ heta, thu tlem zao chu pi ta, ama District Council vâ heta, mane tu tu kha zei la liana heta ka ti nei rai ta, a lao pi he ama rei lo ma na châ ta va, si lu zao pi zao pi ama za ta pa va châ sa la. Atanoh ama District Council a fing a va, 12 term, Pu M. Laikaw chhithana rao liana heta, a ta ha cha kô palih lai bo fi pi ta, kô palih he bo fi ba pi ta, ha ku ka liana heta kô vaw châ ta, general election za ko hnei lai hi châ pi ta. Chanei ta nama hne ku le vaw rei khei ha aw pi ka cha, atanoh he ama CEM chhithana rao liana heta, Mara râh châ heta tha tla ta, tu zao vaw pathla ta, tha ta rai a hriana ta he nama hne ku le rei khei ta, kô palih khei phi chhôh liana heta, ama District Council ta Mara râh liata ama raihriana achievement zao chu he, Planning Department ta a bu ta vaw tu ta, atanoh la liana heta ama CEM zao chi chô cha châbu palâhâ aw cha, a hmin ta pangiasa cha. Chaliana chata ama District Council department nanei nanei va raihriana va nata hlaotleina ka hmô thei aw ne to ka, nama hne ku ta liata a vaw rei khei pa va sa sa la, he a ta nei ama pahnei che hawh ta, a ta ha hlâ liana heta, Mara râh liata hmei a la che ma, ha ko aw cha kha ma cha, ta va cha cha khe cha, Council su rairu na, Council su rairu no he tha ta ho thi ma cha a lai a chao ta, ri pi ta. He chu cha he, atanei len heta, nam me ku leta chau ta, a vaw pla ha khi pa vaw cha ta. Atanei he, kha ma ta ma, atahata, 12 term sawkha na, District Council a fi ngau he, su lachan heta, rairuna a ta we ta he zawpi zaw chu ta, nam pam nei fe aw ta, nam nei ku leta vaw ri khei nata. Kham va ta ma, su he, he tu pi na heta, ama rai a ru ta, cha cha khe ta cha. Atanei he, ma District Council fin da zau, Mora sawkha fin da zau, na Central sawkha fin da zau le heta, a pha ha ta ta ma lai cha dai law ma cha cha khe cha. Kham sawkha ma ta kaw kha chu ta rai kaw he pi kaw fi pi ta, ki kaw cha ka pi ta, su lachan heta, a pha la lia ta, au tlam pi. Council chu Mora sawkha chu Central chu ta. Kaw chan la len heta liability, liba chu ta. Kaw a cha sai am cha. Cha ama liba thu na aw va heta. Anei ama District Council chu nata. State sawkha chu ta RE ta pi ta, revise estimate. Cha cha ama he ta va cha. State sawkha chu ta kaw kha vaw cha khai, a vaw hma khai taw ta, a liba thu na aw ta Central la ta supplementary demand ta cha ta, cha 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 he tau ta. Cha cha Central ta paw pi tau ta. Cha cha, cha a dai liba an hi zau du ta cha, a pa pi tau ta, cha hon cha ta, a fi law ma va cha. Cha ho ran chata ma District Council chu he, kaw kha vaw fi pi ta, kaw a vaw cha heta liba chu ta, vaw cha tau pi ta. Cha liba pa mai na aw chata Mora sawkha Finance Department len heta, RE he tau cha ta. Cha nei chata, he Pu Hawla Congress daiti, Pu Hawla daiti nei ta i kha ma ta kaw cha re ta, RE he ne pi le au ngai le ta. Ka ti nei rai ta regular ngai ta ka RE he ne pi tau va cha. Ama daiti vaw cha ta, MNF Mora leta vaw bi he ta. Pu Zoramthanga Chief Minister rau leta, vaw fi pi ta, ama District Council chu ta, kaw a vaw cha nata, ama liba thu na aw ta, anei Mora sawkha la ta RE um sa he mai kaw he, Pu Zoramthanga daiti nei chong ka ta, ka ti nei ma ta ne break ta ve, ne pi law ma ra cha. Atanei, atahata ma sawkha fi nga va, Pu Lalduhoma, ZPM sawkha fi nga di kaw cha, kham ba ta ma cha ba ta ma, financial lachan heta ma a fi vaw nung ba he pan he a va vi mi ta zau pa cha pi ta. Cha di chaw cha li ta, ama state sawkha nata District Council a zu naw he ma a pa tu a va mi ta zau am zap cha. Anei he ama vaw sawkha nei ton heta, 2024 tawta 2026 li ka len heta, kaw nei chu ta. He Pu Duhoma sawkha heta, ama District Council RE he, a nei chari, kaw chari ta, thla chari ta za he pi ta. A cha pi a vaw pa chau ne ta pa ri heta, atanei tai heta, ma ne a pi li va cha. Cha van chata atanei he, ama District Council he, thla khang khei phi hlaw salary shortage an hian am cha he ta ka, chi lu zawpi zaw me ku leta, a vaw pala ha khi ngasa va cha, cha ta. Atanei he Mora len heta, District Council paw thung hi pi ta, Lai District zau, Chakma District zau, nata Mara District Council zau, am cha cha. Cha nei chata, he, ka mei ngal, Mara District Council ngal ta heta, hlu leta, shortage, thla khang khei phi an hi cha li pi ta. Lai naw he, a mei he, thla pali chu he staff hlu pi thi li vi ta, Chakma District Council chu ta cha hawta thla pali chu pi thi vi. Amei Lai District Council zau, Chakma District Council zau hla ta cha, Mara Vara District Council he, su leta cha, a bing e chim va ta, au ze ni ve sulu ne ta ka, a vaw ri khi cha ni va, a vaw cha cha. Atanei he, shortage ama za hni na kau len heta, ama District Council he a vaw fi law ma cha. Atanei khang ba ta ma RE he a vaw pi maw ngasa e ta va ma, za pa hnei aw va pi maw haw ta za pa hnei cha. Atanoh ama District Council chu len heta, ama budget khula len heta hei a vaw zi he pi hni pi ta. Cha ho khula to ta, budget khula to ta, hmei a vaw zi zo cha kha ma cha ta, cha cha khe cha. A kô charin heta, MDC hlu he, lakh sa khan ta, za pali na pu thu he, kô charin ta, a pu va, increase lô ma cha ta. Cha to la, DA he 4% ta a pu lô ma hi ta. Cha hon cha ta, pension benefit he, kô charin ta za pie mo hi ta. Cha di so cha liu ta staff promotion na ta upgradation he, ka ti nei ma ta council he a chali liu ta, a kô charin ta a fie lô ma cha. Cha di so cha liu ta contractual employee no he na ta regularize no he, ka ti nei rai ta a chali ra liu cha. Cha cha a kô charin ta a fie lô ma cha ta. Cha cha no tei vo cha. Ama budget le heta a hlu liu cha ta. Cha van ta cha no zau du ta cover o heta, ari he a vaw pie mo ngai ta va vaw cha cha. Cha van ta ari a pie mo no he. Atahmâ ta Mara sawhkhâ a fie ngâ he, a nei a va liu he, a châna pingesa a za chi ka cha. Cha hon cha ta, atanoh ama pie mo a nge no zau, a za tlô khi tao pi ta, ama Chief Minister kho, chau pho pho lai va, za ta, chau pho pho ngai ta va, a za cha cha ta. O, kô nei chu ama za he nei ta, manu pom no chu ta, ama Chief Minister za chi he, ama hmei khim zau he ne, a pie mo na ta pi ta, a la nga sa pi ta, tha lu ngai ta ta, vaw ha lô ma pi ta, kô nei chu ne, a du na ham van cha ta. Atanoh he, ari ne, a pie khei lim van cha ta. I sau zarina Independence Day he, Mara na ta, Mara sawhkhâ na ta hre la li o ka ta, ama District Council Executive Committee le ka ta pass va, a vaw cha ham van cha ta, atanoh he, Mara na ta, council cha, hmu kha ta, ta he program he, hmâ thi liu ta, Mara a mi a nei i ta ta hmâ ta, ka mi ama District Council chu ta a nei i ta ta si ha le hi, a hmâ om cha. Cha nei cha ta, ama nu pom no ta, a nei Mara sawhkhâ ta District Council ne a pachâ pie mo li ham ba ta na ta, ha ram zau ho ta, ne a mei hum van he ta na ta, bi tha ne a sa lin van he ta, ka mi sai ta program a hmâ o va, ama za cha van cha ta, a hau hmâ ta ho khu la pu li o ka ta, bi tlu na va tu, ha va vaw cha ta ro ta. A nei di ka cha, he ti pa na ta, laki na ta, chei lu le ta. He, ama nu pom no zau chi. Nama hre pa fa nam va ta. He program ru na ngai ta za hmâ thi o ta program za vaw tu khai he chi ta. Nama tam van cha ta, nama hre no zau pachâ pie mo ta. Ama CM za chi la leng ka ta, zau chei ta vaw au pi ta. Ama CM za chi ngai ta, cho ta, au cha ho ta, khi tla ta, program zau ama vaw pati pate hap cha cha khe ta cha, vun dam mi cha vaw la, a mi he le ta hlu ve ta, program a vaw hmâ pi ta cha hon cha ta dai ti, ama hmâ o ta ka ta, ma ne pa thi ta, cha van cha ta ta nei he, ama CM zau na ta hre la, zau pasai nam van cha ta, nam me ku len he ta, a vaw la thi va, na cha ta ka, vaw ri khei na ta. Cha nei cha ta he, ama District Council ta Central Supi a za pau na ba, a pha na ba, nam he ku len he ta, a vaw ri khei au hi cha he cha. Atanoh he 12 term MADC sawhkhâ na, a fie ngâ he ta, Central Supi a za pau ta, atanoh he ki vaw cha ka lai lô ma ta, cha len cha ta ama nu pom no zo, Mara Vara cha ta hmâ la na, Central la liata ku ama dona thei la va ama hlao ma tlei zao. Nam me ku liata vaw rei khei haw, a bie ka cha, he zao he cha. Saskatoon to heta, tu gulu liata, e fa mai va pho, noi 70 ma va. Ta ha ko tu phai haw cha ta. Ama la ha ni dai ti ri liu ta liata pa hau thi o ta. Tu va cha. He he Central to ta direct ama District Council so mene ko pi ta. Council ta he, e fa mai va, chari na hall he, a tu na ma cha ta va cha. A point po nei no liata ku chu len ku ta, cold storage, noi 400 ma va, sanga hai cha ta, a ta ha nei ko pa tlu dai ma ho cha ta, a ku ku cha ha len he ta cha, pa hau thi o va cha. Khu khu noi 400 ta, atahmâ khu sa ngâ hai châ ta, khu cold storage khu ama vaw pahy khai khu lâ ta cha. He, atahmâ ta fa du a tu ngâ na zydua ta liata, ama fi du râhpa liata, chi chi be li va, thei lâ va zydua ta he, âhna lâhsi zydua ta chhao he, khu chhôh liana khu ta, fi law ma pi ta, khu tawhna khu ta Mara râh ta zu papua law ma hi pi ta, ama chi chi be li va nata âhna lâhsi zy he, a fresh ngâsâ ta ama nie thei ha bâ aw. Chata point py thôhna liata Lomasu liana khu ta, SASCI tawh pyly ta, bino Lomasu nata bino pangai na lâpi khu PCC ta noi 70 hmâpa hria ngâpa châ hra cha. A point py palina liata, SASCI tawh pyly ta, Pala he da, noi 60. He he, mawla ha nei ta liata pathao law ma thei hawpa châ. Cha tawhta Chakhei CAO office, he Chakhei CAO office he, a chau ta ta vaw ri pho khei y cha. Atanoh he keima nama biatuhpa vaw châ nei tawhta, Chakhei liata Circle Administrative Office y awpa ta thata hma vaw la na ta. Chhao chha khang ba ta hma a vaw la ta va chhao chha khata cha, ama biatuhpa parohpa khata ama MDC vaw châ chhôh zydua ta liana khata, Chakhei liana khata RO office y awpa ta thata hma vaw la ta, file zy vaw office sa khai ta, ama Revenue EM a châ nei chhôh khata thata hma vaw la ta, anodeikua cha a bi kha ze ta, rairuna sa ve la ta, a vaw patlô haw vâna chata ama dis council mâniah vaw pua fa he ta, a hlao vaw tloh ma khao lei ta. Keima ama su liata, nâmo zy ngiachhiena, kyhpachâna, sai hi na nata sa chhih ta. Ama su liata ei vaw duah nei tawhta, a theina kha ta ta Chakhei liata RO y na he, thata hma vaw la na ta. A bi kha ze ta me na sa ta, nôpaw, a hria lâ na zy fi pal hi châ ta, Aizawl lâ liana khata RO lâ ta a lai beih vâ. Circle Administrative Office khata Chakhei liata favour vaw châ ha ta. Chata he, cha khai tawhta daihti rei lei ta liana chata he, SASCI tawhna he ta, Chakhei liata CAO office sa n'awpa ta, noi 80 mâniah vaw pie hi ta, chhao chha, za he la liana chôh khata, sa thei awpa vaw châ haw vâna cha, a phusa zy chhao advance zy la pi ta, he, a bi ta he, ne sa, sa ne chi sa sa la, ka hi lâ tawhna he ta Chakhei CAO office cha pathao thei bâ na cha ta ka, nâmo he ku liata a vaw ripla hawpa vaw châ cha. Chhao chha SASCI tawhta Central ta Council mâniah ama piepa vaw châ chhao ta. PMJVK scheme tawhna he ta. He zy he Central tawhta Mara râh ama dis council lâ ta direct ta mâniah ama vaw pie zy vaw châ chhao he. A point py khana liata, ama pahno chiehpa hawhta, school building he Mara râh liata py 14, atahmâ he sa ngâ hai châ, cha liata keimo ma bia lia cha, he Siasi liana he ta, a hluh ta, ma bia chhôh liana he ta, a chheih lu zy Chakhei lia zy hi cha, bing e chin ba ta, ama school e zy vaw mo ta, pachâ lâ ta vaw phaoh be khai ta, ma biatuh paroh he, khihrâh education lâ chata thata hma vaw la na ta zy vaw hmô ta. A ru na vaw ta ha ta. Ama building zy chhao vaw chhie cha ma lei ta. Za kha chhao a vaw chhie ta vaw nei na. Cha nei deikua cha, Siasi deikua khu, ama middle school khu vaw chhie ngâsâ ta, chavâna chata he PMJVK scheme tawhna he ta, a bia chhôh liata, nôpaw nô zy khei khi na duah na ta, py kha sa theipa châ haw vâna khata, Siasi liana khu ta sa ngâ hai châ ta, atahmâ khu patlô daihmâ châ ta, atahmâ thlapa chha haw chha haw chhao chha khata cha, pahy thei bâpa a vaw châ cha, cha hawhna chata, Siasi dei châ leipa ta, ama bia te liata, Mara râh khih te liana he ta, khih 14 liana he ta, primary nata middle building he sa ngâ haipa a vaw châ cha. A point py nona liata, PMJVK scheme tawh pyly ta, Tipa Market cum Community Hall, atahmâ he Tipa nama vaw châ chhao khata cha, ho pa bus station kiah liana ho khata ha ho ai mi che pathao bâ châ ta. Cha chhao ho atahmâ rai pathao ngâ haipa châ. Point py thôhna liata New Colony Hall he atahmâ ho Siaha nama vaw tlô chhao chha khata cha, a building parohpa atahmâ he phie ngâpa châ ta, phie khai hawpa vaw châ chhao khata cha, a thiehpa sa pathao law ma hi va châ cha, a amount he noi 800 a châ cha. Point palina liata Zotlâh lia khu ta hostel sa awpa ta PMJVK tawh heta central ta maniah kaw pie ei ta, cha cha nuai 800 pawlawh a za châ cha. He zydua he central eima za pazaona thlai vâ, Mara râh eima District Council ta he a hmô lyma na châ ta ka vaw reih chanei khoh ngaita cha. Cha dei chhô châ leipa ta NEC tawh heta Tokalo school building nuai 100 ta maniah kaw pie ei ta. Chata point pangawhna liata Chhaolo school, Chhaolo lia khu ta school building sa awpa ta nuai 70 NEC tawh khu ta maniah kaw pie ei cha. Chavâ chata atanoh he eima District Council liata eima nôpaw nô zy he central su pi ama za pazao he, tu chi te ram pi, ty he ama tha ama lu chai na a za châ cha ta, eima nôpaw nô chhao ta ama pi mu a nge ma chi mai to he hlut lei na vâ kha cha ne za pie lyma ta. Atanoh central he a za pazao lei awh sala, atanoh he SASCI tawh zy, PMJVK scheme tawh zy nata NEC tawh zy ta he hmo hluhpi eima hmôpa zydua he ho ta leipa ta, central su pi eima za pazao vâta, central za pazaopa a châna vâta Mara râh zy chhao he atahmâ cha hma pha lâ ta ama kaw pangai lyma na ta, nama hnohta a vaw reih chanei khoh ngaitapa cha a châ. Atanoh he India sawhkha he a vaw pha ngâsâ ta, India râh lia heta a vaw pahrâpa to zy chhao chi a vaw chi heta pa ne. India sawhkha heta chau fo zy pachâ ngâsâ tyh ta. A chau fo zy he kaw nano, kaw nano lia heta eima phana awpa ta eima tha ta, nâ zy kei zy châta maniah vaw ly lyma ta. Cha lia chata a chhuah chai cha India râh liata riethei vâ, rietheina he pahlei pa lu khai heta, pachhâ khai awpa heta India ta a main policy a za châ cha. Cha chata hmahlâ ngâ ei ta cha ta, eima khôsa tu tu na zy taihta maniah châ lyma ta, central tawhta baona chi nano chi nano, nâ zy kei zy phana awpa ta thata baona maniah kaw pie lyma ta. Atanoh he India râh liata a zawpi zy hmahta hmo hneihpa sala, eima riethei sipasapa hawhta, a u ta mo liata zy pachâ chhao ta, scheme nano nano chi hluhpi ta maniah tao pa ta, cha lia chata achhâta pha zy, ration zy he a sai ta maniah pie ta, cha dei chhô châ leipa ta, ie o zy taihta maniah sa pa ta, cha dei chhô châ leipa ta, ei ty dei liata ti connection zy, ama hnei lyma na châ ty zy connection zy maniah pie lyma ta. Cha dei chhô châ leipa ta, a ne a chi lu ta zy eima chhi leina vâ na ta, a no zao kha zy maniah tao ei ta, cha dei chhô châ leipa ta PM Kisan zy maniah tao ei ta, PM Kisan chhaichhi cha a target cha zai cha, nâ zy kei zy lyu taopa pi. Ano lyu hmô liata y pi ta, lyu rai hria pi ta, mau to ta za chan ta ta rai zy hria pi ta. Ama riethei che ma ni ta, thei pi sala tahpa ta eima pa-i na vâ, thei pi ama hneina vâta, atanoh he PM Kisan zy maniah pachhuahpa nei ei ta. Cha hawhna chata a daihti daihti ta lia heta a sai a zo ta eima account lia heta India sawhkha heta nâ zy kei zy châta account liata maniah a kaw thy lyma cha. Cha hawhna chata atanoh he India sawhkha he a mei na sa na zawpi zy châta che ma ta rai zy vaw hria lyma ta. Eima rairuna liata khô vaw sa pi ta daihti eima vaw hmâh zy he khu bi a chi ngaita ta a za pahno. Cha dei chhô châ leipa ta, heta nano nano zy chhao harâ rietheipa zy châta chi hluhpi ta maniah pachhuahpa nei lyma ta. He zydua rairu lâ zy cha cha khe cha, rairu lâ zy cha he ho vâ hmeihpa vâ, sawhkha lâ tawhta a thuna vâ he hmô awpa a sâ ma sa vâ cha. Cha dei chhô châ leipa ta, machâ nô zy he kô 60 tawhta a chô lâ mai kô he cha, ama machâ hlao, ama machâ ta hlao lyma a pie ma cha na tah ei ta. Chahawh chata machâ hluh tai ta, atanoh he, maniah a pachâ nei khai ha. Ama District Council chhao ta Social Welfare Department phi pahlia ta, he machâ hluh zy, cha tawh lâ, chau pho a tlei liu zy baona chata zy ta, ama District Council Social Welfare Department tawh chau pho ta, ka ti nei rai ta, ne tu lymâ ta, chahawh chata, ama Council chhao a phi lymâ ra nata ka, a vaw reih khei va châ. Khazia ta India sawkha, heta baona thata maniah pie ta, ka mei di ko cha. Ama za tao. Ka mei di ko cha he ma baona. India sawkha ta, baona chi nano chi nano va maniah ko pie ta. Cha chata, a nei baona ne ko pie heta, ka mei lâ cha, a hau kha ho khi rai cha hi la. Ko sa ta ka man da he, thai lim pi ta. India sawkha, India palôhru liata cha, he baona he ko pie na ta. Ama khisa a do ko sala, khi ta lo sala ta ta. Pachâna thata maniah pie ta. Ne ama ko bu ngan daihti lia dei ka cha, ka mei di ka cha he so he. Ama na ta a dei lim liata thata ama pa phi sa cha. He dei ka mei pi mo ngaita va, a za chata. Chavâ chata, sawkha ta baona a target lymâ hawh heta, baona ama hmô zy chhao pi ta, a châna dei ta liana heta, ama pa phi sa lymâ aw cha khe cha. Ka mei mei ka ma khisa pha ta, khinarâh chhao ta hma phi na tawh ka, ama palôhru lia aw sala. Chavâta he tawhta hmia lâ daihti, ama ko phi laih lymâ na va lia chhôh heta, India sawkha tawh heta baona chi nano chi nano va. A ko pu lymâ aw liana heta. Sawkha ta a chu na ta ho lia heta. Ama sun pe chhao he. Ama khisa pi i na chata, ama hma lymâ aw he. Cha châna India sawkha ta a khi cha chai cha tawh ka nama hmiakô liata a vaw reih khei ngaita châ. Chavâ chata atanoh he a châna liata a za reih khei aw di ko cha. He ama he a bie ta he ne sa sala, maniah chhi tha sala. Ha kô lâ lia khata MDC general election zy. A kô ni o vaw za châ pi ta. He Mara râh liana heta mi me zy vaw pasai lai lymâ hi la. Kha party he ma khinarâh kô châ chai aw ta he mi me zy chhao ma za pasai ve lymâ va pi mo hawhta pa hnei ta. Chavâ chata bie khazia ta maniah chhi tha sala. Atahâ Mara râh liana heta political party zy hlupi vaw y pi ta. Cha liana chata BJP party liana heta khi te lia nata headquarter lia chhao ta Mara râh liata nôpaw y pa khau hluh chai na. A za châ vâ heta, a bie khazia ta he party phi pahlia heta, he khinarâh nata Mara râh zy chi chalei aw ta, baona a vaw pie chau ham vâ cha, a bie khazia ta maniah chhi tha maniah awpa ta, ha kô lâ lia chhôh khata District Council liata, BJP sawkha he maniah a pie he vâ chavâ chata, Chalâ cha palôhru zy pahnie ta, khinarâh hma phi vei na, khinarâh pha na aw ta cha, ruling party liana heta palôh pahnie khai sila ta zy chhao, nama hmiakô liata vaw reih khei ngaita vaw châ cha. Chavâ chata atanoh he, a vei pachâ ta, he ama khinarâh liata na a chhituh nô zy, ama VC nô zy, MTP zy, MCHP zy, chhôh lia chhao ta alyna cha tha ei ta, khinarâh nama chhithana kô tei ti liata nata, khinarâh kô nama pachâna, khinarâh chata palôhru nama pie lymâ no liana heta, mi ta ru nata hmia se cha. Chavâ he tawh hmia lâ daihti ko phi laih lymâ no lia chhao ta, ama tha patha li vei sila, he khinarâh liata, hawti machâ a lai cha pa hriatuh nô zy, tha lô hawhta ta, ama y lymâ thei na ka cha, VC nata NGO zy, ri ro ngaita ta, ki em sa ka khi lymâ aw he na, he khinarâh tha lô ma va nata bau ha, ama tei nu ho chata va, u chairman a châna lia vaw reih khei ngaita cha, a châ ly ngâsâ ei.